Басаганай Дархан соло театрай, альга ташагты, Арсен Юрьевич. Сымбылов Зоригто Дмитриевич нету? Байна, ага. О, Сымбылов Зоригто Дмитриевич. Монолог. Альга ташагты. Амар мэндэ, амар мэндэ, сайн байна, хүхюу буряадууд! Альга ташая ещё раз. Битнай Буряад гүрэнэй хүдөө ажахын ехэ һургуулиин дүрбэдэхи ангиин оюутанби. Мүнөөнэй жэлымнай экологиин жэл гэжэ мэдэнэ бэзэт? Зэ, тиигээд битнай танда иигэжэ нэгэ һонирхолтой ушар хөөрэжэ үгэхэ һанаатай байнаб. Зэ, тиигээд битнай нүхэр хүбүүдээрээ суглараад, Түнхэн нютагтаа ошобоб даа. Бог шоройгоо суглуулхаяа ошожо, Нилова Пустынь мэдэхэ? Нилова Пустынь, курорт Аршаан, Хонгор-Уула, Вышка мэдэхэ? Зэ, һайн, тиигээд бидэ ошобобди. Хуу барандаа хүбүүд морин дээрэ һуушаад, тэдэг, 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 тэдэг гээд ябашаад, битнай гансаараа Түнхэндэ хадаа тэмээн дээрэ һуушаад, иишээ тиишээ ябажа байбаб. Бог шоройгоо суглуулжа ябаад, фотка-мотка, селфи-мелфи хэжэ ябанабди. Гэнтэ харахадамнай, ой тайгын дунда нэгэ гоёхон юртэ байба. Бидэ тиигээд буряад зон гээд ошобобди. Хэн байгаа гэжэ һананат тэндэ? Хэн байгаа? Тэндэ нэгэ мандагар бэетэй, буряад дэгэлтэй негр ялхажа арилжа байна. Хоёрдохинь Елена Исинбаева гартаа йогурт «Данон» баришаад байгаа. Гурбадахинь Михаил Боярскиин шляпа үмдэнхэй Алина Кабаева купальнигаараа гимнастика харуулжа байна. Нэгэн, хоёр, нэгэн. Дүрбэдэхинь Эдита Пьехын платье үмдэнхэй Николай Валуев байгаа. Манай амамнай хаагдахаа байшаба. Нюдэмнай иимэ эдэбхитэй болошоод, унашан алдаабди. Битнай ухаандаа ороод: «Ну и шайка тут собралась», — гэжэ һанабаб. А энэ тиигээд тэрэ буряад уласай байгаа негрнай, оказывается, Пьер Нарцисс. «Я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец, я сладкий на все сто. О-о-о», — тиимэ дуу дууладаг. «Та эндэшье юу хэжэ ябанат?» — гэжэ һурахадамнай, хуу барандаа хэлэнэ: «Бидэ эндэ предвыборный клип снималжа байнабди». «Ямар выбор? Хэнэй?» «А энэ Охор-Шэбэрэй, Түнхэн аймагай Баатар Сагалуевай, боксын мастер спорта международного класса», — гэжэ. «Короче, Сагалуевай агитаци хэжэ байнабди», — гэжэ Алина Кабаева дуугараа. «А, видимо, энэ Алина Кабаева шайкын главарь һэн», — гэжэ һанабаб. Зэ. Битнай, энэ Баатармнай Сагалуев минии аха болохо юм. Тиигээд битнай эдэ хүхишөөд, Россиин президент юм аа, али Буряад оронойнь һурахаяа мартаад, газаа гаража, хүсөөндэ сэлшэ гараад, торожо унашооб. Оказывается, битнай тэмээн дээрэ бэшэ, тэргэ морин дээрэ һуушаад, һажаад, иимэ һонирхолтой зүүдые хаража ябааб. Тиигээд үбшэтэй хүрэхэдөө, арай үгсэрөөл хадши хадши, тиигээд намайе үгсэрөө нотхоруулна. Нээрээ хэлэхэдэ, оюутанууд нэгэшье амархагүй. Ходо шуу, үдэртөөшье, һүниндөөшье, даже зүүдэн соогоо амархагүй, хүдэлжэл, хүдэлжэл байха. Битнай өөрөө дипломоо бэшэжэ байнаб, тиигээд өөрөө унтанагүйб, өөрөө һүниндөөшье иимэ зүүдые тоже хаража ябанаб. Тиигээд, хүндэтэ сэгнэгшэд, намда нэгэ бэлэг хэжэ үгыт даа, алтааршье, мүнгөөршье хамаагүй, битнай танда баярлахаб. Сымбылов Зоригто Дмитриевич «Оюутадай амаралта» гэжэ монолог уншаба, Лубсанова Лубсалай бэшэ.